Ni a, i kikup tu Lai Thiangtho hil, Bible study i ci sia ong sia, Johan sung pan a i pat to hi, Johan sung pan a Topa Jesu i na lamdang a sep na te i zop to hi na. Tu ni sia a nga na hi maw, a nga na hi na luk sali zong om ni, sali dong hi thei le tu, tu dong sia sali dong zo man lang kho hi na, tu ni sia a nga na sia i son tu hi ba hi, a Lai Thiangtho zong hong sim nawn ba tong ni, a Lai Thiangtho tu sim bo zong, a Lai Thiangtho zong a lian zong, zong so me zong ko la khat na hi, tam maw li ciang sim suk zong ni tu ciang na, i sung om sia bang na, ke ba khat ciang khat kong son suk tu hi. Nitak hun hong thet ciang in Jesu nungzui te Galilee ah pai suk uh a, ngunkuang sung ah to in tuili kantan in Kapernaum ah pai kik uh hi. Khua hong zan a Jesu amate kung hong zuan ngawl lai hi. Tua hun laitak hui nasiatak in hong va in tui kilawk hi. Nungzui te in tai thum tai li bang ngunkuang a haw zawk ciang, Jesu tui tung ah hong pai mu uh a, ngunkuang sang hong neak ciang in amate lau uh hi. Lau heak un, keima khi hi, Jesu in ci hi. Tasia ciang in amate in lungdam tak in Jesu sia ngunkuang tung ah ka sak uh a, hai ngawl in amate zot nop na mun tui va theng uh hi, ci. Hisia Topa Jesu i na lamdang a sep na, dong hang na, na lamdang a sep na teng sa khat dong sa khat a to a sia, nam sali pha na, a nam nga na hi. Hisia i ciang na, tu ni dong na, a pha tak i na, i ciun sawng na, ngaisun na hi la. Ei te tu na, Topa Jesu na lamdang a sep te sia, nungzui te tu a sep te sia, tu ni dong a ei tu a hong sep bang dan in na i khasak thei tu sia thupi tu hi, ci na ka ngaisun hi. Keima le ka sim suk ciang na, commentary khawng naw en ka ko, mi na ka enjoy ciang na, khawng sia ni ba ka tat suk keima hi, a ka tat dan na kong sim suk hi. A khatna Jesu le a nungzui te Kapernaum a pai. Nitak ciang Jesu sia mual tung ah lam siau in thungen hi. Topa Jesu sia a om ngawl a nungzui te le mihonpi te tu nung a ngasa taang ni le taanghu tum nga taw, mihing tul nga a vak zo sia a mipi te sia kikhen sia, tua hun laitak sia mipi te po na nu sia sia. A kua teng om ziam ci le Topa Jesu nung mi teng bek om a, Kapernaum a ki na kho a pai hun laitak hi ci. Tua hun laitak a pai, tabang a pai laitak na bang thu om ziam ci le, Topa Jesu sia amate nungzui te sung ah om ngawl sia na, mual tung ah ka ci le, mual tung ah ka sia sa ka ta thong hi vang na. Topa Jesu sia Pathian a hi na za khat ah za khat a hi hang, mihing a hi na za khat ah za khat hi le tua leitung om lai. Tasia ta na za khat ah za khat mihing a hi ciang a a pa a hi Pathian taw kipe tawntung kul hi ta na. Hun a nga sim a pa taw kipe sa, a pa taw thu son a, ama mual tung, ama mual ka hi. Tasia ta bo sia mual tung ah lam siau ta thong hi ngawl, thungen a, Pathian a pa taw kipaupui hi ci sia i po tu. Mihonpi te cia siat zaw a, nungzui teng bek ta lai uh hi. Nungzui te a hi le luam ah tuak suk in, luam kantan tu in kithuai hi. Tua hun laitak na amate om na Kapernaum sia khua mial, u nau meal mak laitak a hi hi. Tabang hun laitak a nungzui teng, Topa Jesu sia mual tung ka, a nungzui teng sia amate Kapernaum khua pai tu sia, lui khat kan kul hi to maw. Tasia lui khat a kan tu hun laitak teng sia bang hun ziam ci le, khua mial hun laitak kul hi to kithuai ba si, tasia sia Asia kam u nau meal mak ki ci maw, u nau meal mak hun laitak khawng hi to maw. Hi ciang a nungzui teng na, sim suk ni la. Huipi suang val hong theng. Nungzui te luam laizang khawng a thet ciang huipi suang val hong kipan hi. Tua hong zing, khua hong zing hi. Jesu in hi thu sia awl vawng ngawl hi ngawl lai. A pa taw kipaupui thungen hi. Thakhat thu hong pai huipi suang val hang a, tui kivawl te kitahuai ma. A nunta zo tu zong hi ngawl hi. Hi na tabang a Topa Jesu mual tung ah thungen. Nungzui te sia, Kapernaum khua pai tu ci a luam kan, luam kan laitak, a lai khong, a thet laitak khong. Luam a kipatna khong hi le hia ki thet thong tu. A kan dektak khong hi le zong, kan suak lo thong tu, a laizang a thet laitak. A lai a thet laitak huipi suangva hong va sia na, a huipi suangva sia nuntak zo natu zong hi ngawl hi ci lau ve mai. Tu ni ei zong i vak na, i cia na, i pai na. Hi nungzui te Kapernaum a pai laitak bangma, i hi hun ei zong tam ma. Kin sung i bang, ka sung khong hi zong. I thei le patang te, ci son laitak, thil laitak thil thei la ma, na kia maw. Hi le, i bang ka sung hi le, koi sung koi sung zong. Topa Jesu om ngawl a nungzui te bek a pai laitak, huipi suangva. Nuntak zo natu a hi ngawl, ci liang hi bek maw. Satan sui huipi suangva sia, Pathian taw i om bua, Topa Jesu taw om bua hi le, na tian bek a lauhuai. Tu in ta, a wa pa te ci khat mang ma, ve ni khong mang kho lo, West Virginia ki pai. Ngua tui sung i pai laitak, i mu dan zong hai vei sek, phatak thiangtak ki mu bua le maw. I mawtaw hawl bek zong, hawl khial thei liang huipi suangva sung ki pai. Na te ei zong huipi suangva ma ki phiat hi. Tabangma i nuntak sung a leitung a huipi suangva sia, Jesu taw i om bua, i om phiat taw, tua hi na, Pathian a om bua hi le lauhuai hi. Thi thei natu dong, nuntak zo ngawl natu dong a suangva sia om tawntung, a piang tawntung. Tu hun a, laitak ma zong, hun sim a om thei thu hi, ci sia zong i pua tu le hi. Jesu tui tung lamsiau. Tai 3 tai 4 bang pai zo a, mihing sang pan lauhuai peuma zo hi. Nungzui te a lungmang man bo in, a kim a paam en kakuai uh le, Jesu tui tung a lamsiau a hong pai a mu uh ciang lamdang sa mama. Hi na nungzui te na, tai 4 tai 5 bang pai zo, tui laizang theng zo. Lungmang peuma zo, nuntak zo natu zong hi ngawl hi ta, ci sia na. Bang ci tu, a Pathian zong Topa Jesu ama hong pai na ci zong, a ngaisun hi tu ma le. A po sia bang ziam ci le, a bangma po bang na, a nung, a kim a paang teng en sia na, bang teng lauhuai ziam, bang teng linhuai ziam, bang teng kihtakhuai ziam, a kihtakhuai khat po hong pai ban natu ziam ci dan, a kim a paang en hi zo le. A kim a paang et sia laitak Topa Jesu sia tui tung lamsiau hi taw thong zia le. Ngaisun leleau te. Tu ei ma na tua hun laitak om tu hi na, ki tuat la a huipi suangva sia phawk ke. Nuntak zo natu zong hi ngawl, nungzui te mu dan sia lauhuai peuma zo. A yang te sia laitak Topa Jesu sia tui tung a lamsiau hong pai ci sia lau ngawl le. Bangmama ol ngawl, khat ngawl, sak nei ngawl. Bang ziam ci le a Pa taw kipaupui zo, a man zo ciang a pai, prayer vawt zo pai a hi ciang. Ama tu bangma lau ngawl le. Ama tu lin na bangma khat zong ngawl tak hong pai. Tasia a mu ciang, Topa Jesu a mu ciang, nungzui te lau lai zo. Lau. A lau he, Topa Jesu na a lau he pai. A lau zong, a lau bua hi le zong, a huipi suangva sia a tuam khat hi na. Topa Jesu tui tung a pai ciang amate zong a kua ziam ci he pai lian bua a hi ciang a lau tu mai. Tasia hi na, Jesu na tasia he ciang, lau heak vun keima hi. Jesu na nungzui te mun a lau heak vun keima khi hi. It is I, be not afraid, a ci sia hi. John laibu sung a, a nivei na ki at a hi di. Tua hun laitak lian Jesu sia mihing in mu hi thong le patau ma hi. Ahi a Jesu sia leitung van tung a bit khua pa, leitung vannuai a nei pa hi. Ahi hunlam a he a hang in a patau uh hi. Hi na tasia sia, Topa Jesu tel pai ngawl. Tel pai ngawl a ki ma pam a ile, Topa Jesu lamsau ba. Topa Jesu lo a hi he pak ngawl. Ahi ha ma a launa teng, a mu sia, a lau dan teng, a he a teng Topa lau heak, keima hi, ci le. Hi na tua hun lai tasia nungzui te na Topa Jesu ahi a he ahizong, Topa Jesu sia mihing khat bang bek na mu he na hi le, lau ve hi ci. Ahi a Topa Jesu sia mi khat bang bek mu ngawl a, Pathian bang a mu a, leitung vannuai a bit khua pa, leitung vannuai a nei pa hi ci a thin sung om ta na lau hi ci. Praise the Lord. Amen. Tuni tu sia ci le, i nuntakna sung bangza ta haksa zong, i nuntakna sung a to kha hak le khen dong, i thina tu ciang a theng hi zong, Pathian a hong ompui na hi le, Pathian i nei na hi le, i nuntakna sung a Topa Jesu om na hi le, ei ama khancen nei tawntung nuntak tu ki nga sa hi maw. Ei tu lau tu kha zong maw, tasia ta na hi su wat lau heak vun, keima hi, a ci bang tuni zong ei te sung a Topa Jesu om tawntung a. Tua hi man na lau heak vun, tuni zong Topa Jesu, lau heak vun, patau heak vun, hong ompui khi hi. Topa Jesu na tasia a ci theina sia a Pa taw ki pe tawntung a, a Pa kung ah thungen tawntung a, a Pa taw kizom tawntung a, a Pa taw thu son tawntung ahi bangma, ei zong i Pathian ahi i Pa taw kop tawntung, son tawntung hi po le, i launa theampo, Topa Jesu Pathian na, keima khi hi, hong ompui khi hi, ci sia sia, tuni na ei i phawk tu le, i thalang na tu na ka dei hi. A khakbel ah ngunkuang phot kul nawn ngawl. Jesu ahi hunlam a heak uh ciang, ama ngunkuang tung ah kaito uh a. Amate in nung nuntakna thak amate uh hi. Tasia ciang Topa Jesu ahi le, lau heak vun a ci, a tel ciang, tui tung pan a, a ngunkuang tung ah kaito hi ci, nungzui te na. Suan to hi, kaito hi ci. Kaito sia, a ngunkuang sung theng hi ci maw. A ngunkuang sung theng to ciang a, bang a zong ci le, Topa Jesu a theng mateng a lau a, a nuntakna sia li na launa ta om kuang laizang. Topa Jesu, a ngunkuang tung ah kaito, a theng uh ciang a, nuntakna thak ma hi ci. Tasia ta na tuni zong, ei na bangza ta a lauhuai sung a leitung ah i om phial ahizong, i nuntakna sung Topa Jesu i zon, i Pa i nei ahi le, lau heak nawn ci bangma na, nuntakna thak ki nga lo hi man na, ei ten pen bangma i lau tu om nawn ngawl hi, ci sia sia, tu na na i thupi hi, Topa na minthanna nga tahen. Tuni na i launa tu kha sa om ngawl, Topa Jesu na nei a Pathian i nei a, ama i bu pu na le, ama na ta wang la sa hi. A lamdang thu khat sia nungzui te a ngunkuang hawlna nei nawn ngawl ahi hang va bo dong theng thei va set hi. Jesu nei po le a thak ki suak ki a. Ei sep kul ngawl ri ki suak ta thei ci sia phawkhuai ma thu khat ahi hi. Topa Jesu, tu ta bang a tui tung a huipi suang wal a hi, ta tui kilok ke hi ci a ma, amate thi tu a long lau lo hi bang a ngunkuang tui sung ta ngor me hi na, a ngunkuang hawlna sia, tasia sia om long mo hi tu, bo lo. Ahi a Topa Jesu a kato bo ciang, a ngunkuang sia hawl kul nawn ngawl, va bo dong theng hi ci ne, praise the Lord. Tuni tasia, tuni Topa Jesu taw i om na le, ei pai yang kul nawn ngawl, ei hanciam ba lang long kul nawn ngawl, na theampo sia, Topa Jesu i hong vawtsak sa, ama i hong sepsak sa lampi tawn tu hi na sia, tu na i phawk, tuni na tha i phawk tu a, Topa Jesu in na lamdang a sepna ngan na sia sia, ei ta te phawk tu na, Pathian thupha hi na, tha na phawk tu na tu na, Topa na khatsim thupha pia tahen. Amen.